Tun ti prcham sa raan Kchiir Laaika va Nowlam Knowl maa 6 prcham in se. Pau bule, pau ren klin. Malam 1. Ungta naanni adu phaak sa raan paam thu apal in maphaak thung ngi ptroi da nong adu tlot raan naan Mukpu Rinpu pau ren nowlam rek le nownat rek adu kpursu raan leiji tunni hava pau kdo ptrum. Malam 2. Tidita naan adak in le anau len ungu krvang ra surul mii rek mkheng thu pau ren nowlam rek le nownat rek ava Mukpu Rinpu tida audil troi nong adu tlot raan. Nei kpau ptrum ava naanni arin kum pung thuni atroi chaak inbi rin khuk so tipal snandi. Malam 3. Ava leiji, O Israel nau rek, naanni mhai arya piik san tidita naanni tuk ikursut dei san ra naan Mukpu Rinpu pau rel dil troi arnu dile pkhui ningi, arnu dile pkhui ningi klung paam thung ngi kuhui de ki pal da kriau vi ipung chaan. Malam 4. O Israel nau rek, arya san nen Mukpu Rinpu khadat. Malam 5. Ungu naanni Mukpu Rinpu plung ril mkheng, rau thlam mkheng, ungta rutan mkheng tuk thlapi vonsat alo chaan. Malam 6. Ungta tunni niti hava pau na rek nei thenu kdo ptrum ava aplung ril thuni knet ti apchip chaan. Malam 7. Ungu naan in thak ak onin pha thu lam thu ase mek dat arlan ki ip dat mata akardel in pha thu anau len hin hava pau na rek ka asam piik in ra athe piik chaan. Malam 8. Ungta naanni adu bin phaak na raan akhut in ban bul tun purmum kpirsi mata apsel tun ini kbi khat anam in. Malam 9. Ungu naanni paltong tun le thurngut tunni akjit chaan. Pau klek kupsul pau kham. Malam 10. Ungta nen Mukpu Rinpu ngi apal le Abraham le Isaac ungu Jacob hin chim dorel dok paam naan dosak ma pupik tralang lang naanni atlun in mapha thu. Malam 11. Naan do purkhol ma do na raki a in ina kdim sra naan dutoma dimun tutojik sa simda ungu naan duphun ma rikrau le olive thei armal da naanni chani da kuhui de ki apal cha en mapha thu. Malam 12. Egypt paam rong in thungki naan ak tren thu piik in Mukpu adu prngel ma na raan tuk ikursut dei chaan. Malam 13. Naanni Mukpu Rinpu ming dat ktham in tidon le mama dol adu lo chaak raan. Malam 14. Naan ayuk tkhul in da kpal klok sati mii rek sop lo Rinpu rek dil troi rome. Malam 15. Mleija naan arlak thuni ka am naan Mukpu Rinpu va sangthlak pum Rinpu, naanni Mukpu Rinpu plung tipthit da hava dul tipaam thungki adu tulop thi ma na raan tuk ikursut dei chaan. Malam 16. Masa thu naanni adu pirsim naan lulu ngi, naanni Mukpu Rinpu adu pirsim raan naan roni me. Malam 17. Mukpu Rinpu pauren ava kṭha de ke naanni arki inra atroi san ungu mama rinpau min nolam rek le nonat rek ava atroi dei san. Malam 18. Ungta Mukpu angi kinrit le kṭha atlot in ungu naan apa le hin Mukpu ngi sim dorel dok kṭha dok paam ava thu ksun kdam mi ilut san. Malam 19. Mukpu paurel dok dil troi naan adusuk mkheng kipteng mii rek a rei punthom pthi psang naan di. Malam 20. Ungta Mukpu Rinpu pauren rinpau min le nonat rek ungu nonat rek mlei thu anau le ni pau ayuk kikhel san kro. Malam 21. Mpha au thu naanni hanto athe piik in, mpha khat thu neni Ijip mii rek su ori ka'am san ping pdainu Mukpu khut rutan ni Ijip paam thungki mtren thu inda. Malam 22. Mukpu ngi titrit na le tngana nong rek thloda neni ksut dat alan ini Ijip mii rek le Farao psulda klin lang lang ktrap ktrei nong thloda. Malam 23. Ungu mun au thungki neni nena mtren thu sanda nen napa len hin msirel dok paam mlun tri inda ki hin ini mdot piik sa raan mthlop sanda. Malam 24. Ungta nen Mukpu Rinpu ngi kṭi ngi mama pauren rek le nonat rek mkheng ptroi da tuniki heppi neni kring tpaksa raan mpaktai thu nen ttrat mara Mukpu va pau mdo ptrum. 25. Ungta nen Mukpu Rinpu pau mi do tuptrum piik in pauren kheng ava neni kṭha de ke klok sa ikurthuk nukurthut inbi rin kinrit de ke kpal sa tukurthu raan. Valim avang tuniki Nowlam Knowl maa 6, prcham minot trua, hausi laikat prcham kriya sakhim khai. Mpan kung Jisu ngi sutra na jupi san su Jisu mingi. Amen.